Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ковидэн но пневмониен висисьёслы чаклам ватсаса интыос, кӧня соос кулэ луозы на шаерамы? Туннэ шаерамы 2 процентэз дышетскись пиналъёс висё. Выжоз-а дышетон дистант амалэ? Чылкыт улоно. Элькунамы свалкаосты утялтонъя толлы чаклам ужъёс йылпумъясько. Удмуртиын финн-угор воршуд фестиваль усьтӥськиз. Туэ со 10-тӥзэ ортче. Ковидэн но пневмониен висисьёслы чаклам ватсаса 180 интыос усьтэмын луозы Ижкарысь тямысэтӥ больницаын. Кулэяськон кылдӥз ке, луонлык эшшо 200-зэ усьтыны вань на, пусйизы тазалыкез утёнъя министерствоын. Сотрудник выходит через вот эту систему перегородок. Здесь она не одна. Чапак та инты висъя ковидэн висисьёсты мукетъёсызлэсь. Горд висъетысь потэм эмчиос быдэсак чылкытатӥсько. Тямысэтӥ эмъяськоннилэн хирургия ёзэтаз ковидэн но пневмониен висисьёслы азьвыл ик 250 интыос кылдытэмын вал. Та вакытлы пневмония диагноз трос муртлы пукто, соин эмъяськоннин ватсаса интыос дасяло. Соос 180 луозы, 120-ез кислородэн. Лэсьтӥськисьёс та вакытлы куинь этажъёс пӧлысь кыказ выльдон ужъёсты йылпумъяло ни. Палатаос куинь, ньыль но куать муртлы чакламын луозы. Выль ужан эмтӥрлык ваемын процедурной висъетъёсы но. Необходимый для работы инвентарь мы получили. Кулэлык кылдӥз ке, татчы висисьёсты матысь нуналъёсы ик кутыны быгатозы. Туннэ элькунын ковидэн но пневмониосын висисьёслы оглом 1600 интыос дасямын. Соос но ӧз тырме ке, усьтэмын луозы эшшо, пусъё Минздравын. Есть возможность перепрофилировать другие учреждения, есть возможность включить те учреждения, которые мы раньше заявляли. То есть у нас ещё не запущено Балезино, у нас не запущена Воткинская районная больница, у нас не запущено Киясово. То есть там суммарно ещё 200 коек. Никита Свирин ик вераз, матысь нуналъёсы ини Удмуртие ковидлэсь вакцина вуоз. Сое возён интыос дасямын, но нырысь ик сое пуктыны быгатозы эмчиос но дышетӥсьёс. Лена Слесарева, Марина Баль, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Роспотребнадзор ортчем тямыс толэзьёсъя паласькись висёнъёсъя лыдпусъёсты шараяз. Озьы ар кутсконысен внебольничной нимаськись пневмониен 13 000 шаерын улӥсьёс висизы ини. Та лыдпус ортчем арен ӵошатыса одӥг но ӝыны поллы уногес. Тужгес но бадӟым лыдпус вирус пневмониосын герӟаськемын. Мийым 213 учыр пусъемын ке вал, туэ 1000-лэсь ятыр. Внебольничной пневмониялы но ковидлы луыса пӧртэм школаосысь тямыс классъёс ворсамын. Со сярысь ивортӥз туннэ дышетонъя министерство но Роспотребнадзор. Со сяна, ОРВИ-лы луыса элькун школаосысь 303 классъёс но нылпи садъёсысь 30 но пала группаос ворсамын. Но огъя лыдпусъёсты поттоно ке, та вакытлы ог 2 процентэз гинэ нылпиос висё, пусъё Роспотребнадзорын. Лыдпус пӧртэм висёнъёсын черламъёсты огъяса поттэмын. Соин школаосты дистант амалэ выжтон сярысь вераськон уг мыны. Можга но Глаз каръёсын удмурт классъёсты усьтон сярысь ивортонъёс быдэс элькун тыр чузъяськылӥзы. Но туннэ, кылсярысь, Можгаын ужан радлыксы азьвыл сямен ик мынэ. Удмурт кылъя методогазеяськонын пусъём: карысь 10 школаосын удмурт кылэз но дышето кружокъёс но факультативъёс чотын гинэ. Диалект со кылъёс, кудъёсыз ми вераськиськом асьме ёросын гына, и сое валало только татын улӥсьёс. Алина Безенцева Можгаысь нырысетӥ номеро школае куатетӥ классысен вуиз. Удмурт кылэз вордскем дырысеныз тодэ бере, сое дышетон но солы капчиен сётӥське. Кылем арын элькунамы ортчем удмурт кылъя олимпиадаын со куинетӥ инты басьтӥз. Дышетӥсез но ачиз понна но со бадӟым вормон луэ. Татын но со факультатив, со сётэ кыӵе ке но вамыш рос-прос дышетыны удмурт кылэз. Ведь тани мон ужасько ке 10 ар, сизьым нылпиос Удмурт кун университетэ пыризы, а факультатив ке луысалзы, соос ыштысалзы герӟетсэс удмурт кылын. Можгаысь нырысетӥ школаын удмурт кылэз предмет чотын 10 ар талэсь азьло гинэ сётылӥзы. Туннэ со кружок но факультатив улсын мынэ. Отчы но вань пиналъёс уг лыкто, сюлэмшугъёссэс верало дышетӥсьёс. Нырысетӥ ик шуг-секытъёс: анай-атайёс кышкало удмурт классэ малы ке но нылпизэс сётыны. Тӥни соиз вань. Кин ке лыктэ ке, соос собере шумпото, нылпи пичи ке но, удмурт кылэз тодэ, удмурт писательёсты тодо соос, пырисько пӧртэм конкурсъёсазы. Светлана Соловьёваен Валентина Захарова кыкназы но кыл куто та школаын удмурт кыл понна. Дышетонэ пӧртэм амалъёсты пыртыны ӵекто. Книга, тетрадь но доска вылэ гожъямъёсын гинэ нылпиослэсь тунсыксэс ӝутыны секыт ини. Тани визьлюко шыкыс, таиз бадӟым классъёсын дышетскисьёслы но ярась. Тунсыко азбука тани нырысетӥ классын, кыкетӥ классын. Выль амалъёс тросгес луыны кулэ. Тросгес но тросгес, именно со классъёсын, кытын дышето удмурт кылэз факультатив-а, яке кружок-а амалэн, сыӵе амалъёс кутыны кулэ. Отчы нылпиос мед пыриськозы. Классъёс сярысь ке, али Можгаысь ваньмаз сямен школаосын удмурт кылэз факультатив но кружок чотын дышето. Дышетсконниос карын дас. Удмурт кылэз, литератураез но шаертодонэз ватсаса дышето олимпиадасы, озьы ик пӧртэм элькун ужрадъёсы пыриськись пиналъёс. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ удмурт автономиез кылдытӥсьёс пӧлысь одӥгез, Иосиф Наговицын вордӥськем дырысен 132 ар тырме. Иосиф Наговицын вордскиз Глазов уездысь Туктым гуртын. Со трос кужымзэ сётӥз Вотской автономной область кылдытон ужын. Солы ик нырысь оскемын вал Удмурт Элькунэн кивалтыны. Иосиф Наговицынлэн сюлмаськеменыз шаерамы школаос, больницаос но нылпи юртъёс лэсьтэмын. Сое буре вайыса, Ижкарын, Глазовын но Можгаын урамъёслы нимзэ сётэмын. Нош Ува ёросысь Ягуречка шур вамен туннэ выжез усьтӥзы. Выж пичи но, пайдаез бадӟым, пусъё ёросын. Табере шур вамен бадӟым автомашинаос но ортчыны луоз. Выж татын 70-тӥ аръёсы лэсьтэмын, со дырысен выльдон ужъёс ӧз ортчылэ. Соин берло ар но ӝыны ӵоже со куашкан калэ вуэмын ни вал. Солы луыса ик Нылгаысь нюлэсэн ужась предприятиос тэлез Вавож пыр нуллоно луизы. Нош со дыр но, ыштэм коньдон но. Выль выжез, со бордысь 100 метр пала сюресэз куинь толэзь куспын лэсьтӥзы. Кылемын на чыры-пыры ужъёс гинэ. Планировка лэсьтӥськом тани, кизёмы, чебер мед луоз шуыса. Таиз мынам уже витетӥ выже. Самый бадӟым выжмы вал трёхпролётный, Сарапульский районын, Мазунино, село Мазунино. Удмуртиын сюро таза пудо-животлэсь выжызэ пусйись нырысетӥ улосвыл база кылдоз. Со улсын скалъёслы аспӧртэм генетической паспортъёс сётозы. Ӟеч скал выжы уськытон ужпумъёсъя кенешон ортчиз Вавож ёросын. Отчы элькунысьтымы но Россиысь Минсельхозысь ӧнерчиос пыриськизы. Вавож ёросысь гурт возёсъёс ӟеч скал выжы уськытон бордын трос ар ужало ини. Россиын огъя реестр ӧвӧлэн ӵемысь кун сьӧры вазиськоно луо. Кылсярысь, ошъёсты ик бадӟым дунын сьӧрлось вайо. Таӵе сюлмаськытӥсь югдурез воштон вылысь кунамы пилотный чектос ужалоз. Отчы ньыль улос пыриськоз, соос пӧлын Удмуртия но. Экспертъёслэн чакламзыя, Россиын пудо-животлэсь выжызэ шараясь базаез кылдытон понна ӧжытсэ вить ар кулэ луоз. Шаерамы йылпумъясько свалкаосты утялтонъя туэлы чаклам ужъёс. Элькун бюджет чотын туэ 50 интыос чылкытатэмын луыны кулэ. Укмысэз соос пӧлысь Алнаш ёросын. Та вакытэ Алнаш ёросысь несанкционированной нимаськись жаг куян интыосын ужъёс мыно на. Туэ татын укмыссэ утялтыны чакламын. Таиз инты Чумали гурт вӧзын. Нырысь лыдъям-чотамъёсъя, татын 29 тонна котыр кылем-мылемъёс люкаськемын. Мы подъезжали с техникой, забирали вот так вот всё и загружали, то есть как бы вместе так с частичками грунта, вот, получается, вывозили. Нош таиз ини Усман гурт дорысь одӥгез утялтэм инты. Татысь 73 тонна жагез поттыны чакламын вал, но люкаськиз тросгес, 76,5 тонна котыр. Гуртъёсын али пуктӥсько контейнерной площадкаос, мусор, жаг нуллӥськоз контейнерысь, машина лыктэ, сое грузит, вывозит. И постепенно асьмеос перейдём к тому, вуомы сыӵе дыре, что, кызьы шуиськом, несанкционированной свалкаос уз ни луэ, ваньмыз порядок луоз, асьмеос чылкыт интыын уломы. Загаживать ум каре асьме улон интымес. Ар кутсконын шаерамы 400 котыр несанкционированной шуиськись жаг куян интыос лыдъямын вал. Соос арлы быдэ кулэсмыны кулэ. В этом году из бюджета Удмуртской Республики было выделено 37 миллионов рублей на ликвидацию 50 несанкционированных свалок в 15 муниципальных образованиях Удмуртской Республики. В общей сложности будет вывезено порядка 7 тысяч тонн с общей площади свалок около 30 га. Кылем-мылемъёсты утялтонъя программа 29-тӥ арозь чакламын. Алнашъёс вуоно аръёсы но отчы одно ик пыриськыны малпало. Кӧня ке нош ик участвовать каром конкурсной отборын, уксё выделяться кариське по итогам конкурсного отбора. Кылем арын конкурсэз мием ортче вал, а туэ тани вить свалка должен ке вал ликвидировать карыны, по плану должны ликвидировать карыны укмыс свалкаез уже. Алнаш ёросын 44 свалкаоссы, соосты одно ик утялтоно. Нош туэлы чаклам ужъёсты коньывуон пумозь йылпумъяны малпало. Юлия Александрова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош инициативное бюджетирование программая Удмуртиысь куинь чектосъёс огъя Россия вожвылъяськонлэн финалаз потӥзы. Конкурсэз коньдон ужпумъёсъя федерал министерстволэн тодос институтэз радъя. Вожвылъяськонэ 35 улосъёсысь 581 проект пыриськиз. Чектосъёсты куинь номинациосъя дунъязы. Кылсярысь, Ижкарысь Первомай ёросысь нылпи творчествоя юртэз выльдон проект «Общественное партнёрство» номинациын финалэ потӥз. Коньдон ужпумъёсъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, мийым «Наша инициатива» программа улсын 83 проектъёс улонэ пыӵазы, нош туэ 242. Та борды ватсаны луэ на «Атмосфера» программаез, со улсын туэысен егитъёслэн чектосъёссы но улонэ пыӵало. Туэ 143-езлы коньдон висъямын. Хантоослэн нарс-юх, поръёслэн со кеш, финнъёслэн кантеле, нош удмуртъёслэн крезь. Чапак та крезьгуро инструментлы туэ сӥземын калык куспо финн-угор «Воршуд» фестиваль. Туэ со 10-тӥзэ ортче ини. Удмурт гуръёсын но эктонъёсын, гурын пыжем перепечен. Тазьы пумитало «Воршуд» фестивале вуэм куноосты. Шаерамы 10-тӥзэ ортчись калык куспо фестивале фольклорез утись но азинтӥсь 13 коллективъёс но кырӟасьёс пырисько. Удмуртиысь сяна, Комиысь, Марий Элысь, Пермь шаерысь но Ямало-Ненец улосъёсысь. Туэ «Воршуд» фестиваль сӥземын крезьлы. Пӧртэм гуръёс чузъяськизы пӧртэм крезь улсын. Поръёс та крезьгуро инструментсэс кеш шуыса нимало. Удмурт крезьлэсь соослэн песекталаезъя висъяське, трослы капчигес луэ, шуо Марий Элысь «Шанавыль» ансамбльысь артистъёс. Чузъяськемезъя но мукет. Видео пыр кылзыны но учкыны луиз эстонъёслэсь кантелеен шудэмзэс. Кунгож сьӧрысь куноос таяз радэ фестивале вуыны ӧз быгатэ, озьы ке но гуръёссы чузъяськизы. Фестивале пырисько удмурт шаерысь но ансамбльёс. Юкаменск ёросысь бесерман калыклэн аслаз крезез. Если ми так бесерманъёс, так ведь бесерманъёс милям всё равно крезьтэк уг лу, крезь мадём ми, кырӟалом. Воршудэ ке так пыриськом, всё равно милям валлик, в первую очередь, пумиськиськом тодмоосмы но, маос но. Сыре тодматскиськом, мукетъёссэ но азьло тодматскиськом. Нош таиз Ямало-Ненец улосысь Алёна Киприна. Ненка нырысьсэ «Воршудэ» вуиз. Финн-угор калыкъёслэн лулчеберетэнызы тодматскем сяна, ужрадын ас калыкезлэсь инструментсэ но возьматэ, шаманъёслэсь вашкала дымбыртонзэс. Фестивале вуэм куноос шаерысьтымы пӧртэм ёросъёсы поталозы, ас лулчеберетэнызы тодматозы, озьы ик пӧртэм мастер-классъёсы пыриськозы. Программаын малпамын лэсьтыны сводный хор вань та коллективъёсын, и со хор выступать кароз именно закрытиын. Озьы ик в рамках вот эта фестивалын ортче научно-практической конференция, кудӥз сӥземын сыӵе именно крезьёслы. «Воршуд» фестиваль кыстӥськоз куинь нунал. Борис Петров, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Нош Балезино ёросысь Юнда гуртысь «Азвесь крезь» ансамбль огъя Россия фестивалын бесерман лулчеберетэн тодматоз. Фестиваль пичи лыдъем финн-угор но самоди калыкъёслы сӥземын, ортчоз со Выборг карын. Фестивальын 12 выжы калыкъёслэн эктон, кырӟан, сям-йылолъёссы, кибашлы ужъёссы возьматэмын луозы. Юндаысь коллектив гуртазы утиськем бесерман крезьёсын тодматоз. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ!